Ассаламу аьлайкум, диндалул уссурбал. Рамадан барз хъинну ххирасса, хӀурмат лавайсса барзри. Рамадан барз тавбалул ва тарбиялул барзри. Аллагьнайн мютӀишиврул ва рязишиврул барзри. Ссавурданул ва хӀалимшиврул барзри. ЦӀимилул ва кумаграл барзри. ЦачӀуншиврул ва уссушиврул барзри. Халкьундал дакӀру ххвари дан хӀарачат байсса барзри. Рамадан зурул хьхьичӀра-хьхьичӀсса хьхьу дуркӀуну, алжандул хьулурду тӀитӀайссар, му гьаннин къалакьайссар. Дужагьрал хьулурдугу лакьайссар, му гьаннин къатӀитӀайссар. ЩяйтӀантру байщун байссар, иблислуй къатӀа бишайссар. ЛивтӀуми ххвариссар, уттавами рахӀатссар. Оьшивуртту къачичайссар, хъиншивуртту 10-лийну чичайссар. Буцири бунагьирттал аьфву байссар, аьзабрая ххвассал байссар. Барачатсса барзри. Муниву бувсса ца фаризалул чири, цамур зуруй бувсса 70-ннилуксса чири буссар. Мунивусса фазилартту чӀяруссар, хъиншивуртту, хъуншивуртту гьарзассар, дуаьлухьхьун жаваб дулайссар, садакьа кьамул байссар, тӀааьтру ххирассар, эбадат кьамулссар. Махъра-махъсса хьхьуну ссаврду, лухччив, малаиктал аьтӀун бикӀайссар, ххирасса, умматиндан мюнпат бусса барз лагаври. Мунил аввал цӀимири, дянивалу аьпа бавур, ахир цӀарая тархъан битавур. ХӀасил, му Рамадан барз шинал дакӀри, му саламат бувну, мунил хӀурматгу бурувччуну, Аллагь кӀицӀ лагавугу, тӀааьт-эбадатгу чӀярусса дурну, жамятрайгу ялув авцӀуну, Кьурангу чӀявуну буклай, мизитраву иътикаф щяикӀавугу чӀяруну дурну, хӀарамсса, оьккисса затругу къабувну, бусурман чувнал хӀажатгу бартдиргьуну, дуаьрттугу чӀярусса дурну,